Taoh wo je bo social media wo kau sa tongnai ni birodi pho birodi ya. Arphuh no ang baidota tini ma san, ma thanng nai. Tma mi hingmo le, chung ro Tripura raijo wo bo Sixth Schedule maimo sudu Debbarma Jamatia mo ha ya. 19 dopha pah mile se ro wo Reang Jamatia pah mile se tini Sixth Schedule mai ou. Mai ye phaimo ni pore ro tini suh jora tui chung ro zaga wo 19 dopha ong ye se chung keha jati chung no sor ya rao tongthaima kla no chung pai ya. Abo no tui se sara Tripura wo bo no chorcha khe se tini suh jora tui tini pho chung nuh ye tong social media rao wo chini nangnai suhnai brouh rao Delhi wo thanng kau salai tong. Tiprasa. Ang Bru pho Tiprasa no. Akhe se chung tini fight khe ma tong ou. Khe ma tongmo ni zaga wo tini ro wo bibinno issue tui ye se tini kau salai tong. Kaubru, Kauborok, Reang, Bru. Abo no tui ye tini bini jati no hamya samo. Sixth Schedule santhi bo, Bru autonomous council santhi bo, Bru se, Bru rao no Debbarma se kasa wo rao hingmo rao. Abo sothik ya. Tre keha khe Kokborok Roman script no tui ye, script no tui ye ong ya khe 12 tarik February yo sara Tripura wo bon dakho tong. Aro zaga wo chung nuhphi ha, chini Bru no, takhu ang mung rao le asuh san thanng ya. Bung tini sara Tripura wo sa ye tong ou, Bru rao le aro ta thanng di. Gurpai rao ni se, Debbarma rao ni se abo le hing ye, je sa tongmo rao. Abo, abo thik ya. Bru rao le ta tong sdi, raja ni dol wo le Tipra Motha ta tong sdi, alka party se thanngpai sdi. Sara Tripura le chung le Bru le thanng chak nai hing ye samo rao, abo thik ya. 19 dopha khe se keha dopha no pai ya tong ou. Nung Bru mungha khe ling khe paiphi nai. Tini Bru Reang hemo kau pho thanngnai yo Ramchandra Ghat ni MLA bromnang sir Ranjit Debbarma je kau samo no, abo no pho brang kau pherloi. Je bromnang MLA Ramchandra Ghat ni Ranjit sir je kau samo ba, Bru kroi Reang se hing samo ni ya le. Bo aro bibinno issue tui ye bung no hamya sa ha bra. Karon chung chi tong ou, aro zaga bung abo sami ya. Je Tripura raijo ya sara, sara Bharot wo, sara world wo se tong le Reang se se ou. Ar Tripura raijo wo se raijo sorkar ba sorkar ni register kamo pho Reang se ka ou. Bru hing ka ya. Amo se bung Bru hing le kuno ro facility ba abo dima mehma kroi, ro zaga le Reang se si ong samo no se. Bsa bung face bua ye, bini dopha no haing si la ha. Tini abo thaoh ya, chini bromnang LOP taoh ni je birodhi neta ong tongnai, Animesh sir no, bung no khe kmai saphi, Bidhan Sabha wo Kaubru, Kauborok no tui ye, bromnang MLA, ang bung no sok le kate ya, bang pho kate ya, ang bung no sormari ou, Pramod Reang je Bidhan Sabha kau tui samo. Bung no himai yo chung, eto bosor wo Kaubru ni sara Tripura wo Reang rao abo no kuno chorcha khemo kroi. Tini bo no mehman bo panda wo 1967, 68 sal wo chini bromnang, chini Bru ni neta, tini Drao Kumar Reang sung thou, tini Gori Shankar sung thou, tini thoi thanngnai MP Bajubon Reang sung thou, abo no saing se tini mtai khanang pai ha, bahak thang tong khou. Ha? Aphuh le Kaubru kroi khona le kene. Tini 6 bosor taoh wo running, 5 bosor MLA pai tha, 5 bosor MLA wo le dui jona MLA tong ou, Reang ni, Pramod Reang bai tini Prem Kumar Reang. Kauthai ha pho se pe phi ya. Tini Bidhan Sabha wo bini Bru ni tui ye, Kaubru ni tui ye demand khe phuh le, ro zaga wo se sasing ye nosto khe nai tong khe ba. Abo le chung si ou. Rajniti ni issue khe mse hing ye, chung bai chung phelai tong khe mse. Abo ye bo no tui ye tini switch board dei khe, ro ge ge ge, ro ge ge khe, ro thanng khe bai bai sung le, chung le abo totally support khe ya. Omorpur pho support khe ya, Ompi Nagar pho support khe ya, Matarbar pho support khe ya. Nang tini ma Bru ID ma khamo? Sa pai mai ya le, ma ba ha. Abo dei khe ye, nang snai ye bini rang dalar maimo bai, chung Bru bai Bru no nosto khe tanai tong. Poila action lama le, Debbarma le bad khosi, Reang bai Reang sari le man plan no thanng tong. Chung le, je bo dei khe khemo le, chung support khe ya. Tini ang bo kok samo no, nang nuhsong ha khe, comment khe nai hamya hamya khe thou. Chung kok bino se sa nai. Tini nangnai souhnai rao sara Tripura wo andolon khe tong ou. Nang asi sinai rao le tma khe ni sudu YouTube wo mungha social media no bo maha kau saphi tongphi. Koha zaga wo, koha elaka wo berai ma kroi no. Nung tini asi si no ye tong ha khe ba, tini bodei ma social media nung kau thungnaiha brouh se tong ha khe ba, Agartala, Udaipur, bodei ma sor sor pho phai ye kau thung phai di. Kanchanpur wo tong ye bo kau thungma bai de nung sadra ta Bru no somosa somadan khe mai nai. Being kaham saing thing ya nung le bikhe hamya mchi phi tong. Chung abo support khe ya. Nung jesi kau sa di, bini dopha no kau ta la di, bini dopha no yasoi tai di, nung mai khe Bru council pho saing di, Kaubru pho saing di, abo kunu chini bada kroi. Kintu, tre keha dopha no le, tre keha dopha no le, nung hamya bung kasao toi mi, bung riya tong mi. Chini maithai, 1949 se Bharat bai, India government bai agreement thanngmo ni pore se, tini suh jati se chini maithai se mai phikre kho ma se, nung le rao zaga tre khe. Chini maithai no ki Debbarma rao kasao toi mi ar de. Chung bai ba no saing tong le, chung no toi no saing tong le. Nung pho montri phai di, MLA phai di. Nung abo le maha bo samai.